Respect ဆိုတာ hénnan dase, ကြီးတာ ငယ်တာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ ပညာတတ်တာ မတတ်တာနဲ့လည်း မဆိုင်ပါဘူး။ ရာထူးရှိတာ မရှိတာနဲ့လည်း မဆိုင်ပါဘူး။ Yarú asé baré ijjot goríyum, ပညာတတ်တယ်။ သူ ပညာတတ်တယ်၊ သူ့ကို လေးစားရမှာ။ Respect ဆိုတာ ပညာတတ်တာ၊ ပညာမတတ်တာ၊ ငယ်တာ ကြီးတာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ ရာထူးရှိတာ၊ ရာထူးမရှိတာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ သူ ရာထူးရှိတယ်၊ သူ ပညာတတ်တယ်၊ သူ ကြီးတယ်၊ သူ့ကို လေးစားရမှာ။ အဲ့လို မဟုတ်ဘူး။ Assalamu alaikum, keén asón ónora? Alhamdulillah, mui bála asóm. Yá madé ekkán mui leká diyé, ónora lekágan cúndor gorí soó sai. Yá madé hoóde, respect ဆိုတာ hoóde ijjot hoóde. Añárar gín añára goi fala ijjot haré hoó, ijjot haré goríyum. Yían dase añára konfiucónot fori zaigói no. Añára dase maincóre ijjot gorí nozaní. Haré hoddúr ijjot diya foribóu de yían añára nozaní. Hétolla bóli dase mui ónorare yá madé ekkán dase gaiyó giya gorí domor, címpiya gorí domor. Búl óile kóma gorí diban, mui ziddúr farom híddúr dase ónorare ese motivation hísabe dase ónorare mui explanation domor. Yá madé hoóde, respect ဆိုတာ, ijjot hoóde ကြီးတာ ငယ်တာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ Ijjot hoóde hénnan dhoóñr dó cúñço loiyaré sain nogoré. Híba cúñço ók, híba dhoóñr ók, híbare ijjot gorá foribóu. Cúñçore ijjot nogoríyum, dhoóñrore ijjot goríyum. Yían óit nofaribóu. Respect ဆိုတာ ပညာတတ်တာ မတတ်တာနဲ့လည်း မဆိုင်ပါဘူး။ Elómdar elóm sára, híin loiyaré sain nogoré. Híbattu elóm notók goi, tuáñttu híbare ijjot diya foribóu. Híbattu elóm tók, híbare tuáñttu ijjot diya foribóu. Elómdarore ijjot goríyum, beeléimmare dase naforot goríyum, beeléimmare beijjoti goríyum. Héndilla noó. ရာထူးရှိတာ မရှိတာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ Híbattu yarú asé, híbattu dase yarú nái, híin loiyaré sain nogoré. Híba manúic, manúic óile manúic hísabe hámaká ijjot diya foribóu. Respect ဆိုတာ အချင်းချင်းကြားမှာ ထားသင့် ထားအပ် ထားထိုက်တဲ့ အရာလေးတစ်ခုပါပဲ။ Ijjot hoóde hénnan, fottí ekzonor hañsé, fottí ekzonor hañsé raké de ekkán dá ziníc ba. Yían dase tuáñr, tuñí dase maincóre ijjot goró, tuáñr dile dile ijjot goillé noóibou. Tuáñr dase cúde tuñí ijjot lobálla kucíc goillé noóibou. Tuáñttu ijjot diya foribóu, yían ekkán endilla ziníc, ze ziníc yían niki maincóre kúbi cúndor goríyaré diya foré, gom lage fán goríyaré diya foré. ကိုယ်က တစ်ခြားသူကို respect မထားရင်လည်း ကိုယ့်ကိုလည်း သူများဆီက respect ရမှာ မဟုတ်ဘူး။ Tuñí zudi ek arekzonoré ijjot nogoródde tákile, tuñí yó dase acá yián nogoijjó. Tuñí dase híbattu ijjot faiba de, ijjot faiba de yián dase tuñí acá nogoijjó. Tuñí dile tuñí faiba de. Tuñí zudi di nozano, tuñí nofaiba, tuñí nodoódde tákile, tuñí zibonor mazé nofaiba, tuáñttu diya foribóu, tuáñttu faito mone hoódde tákile. Hétolla bóli agottú do, tarfore lo. Respect hoóde hénnan dase, ကြီးတာ ငယ်တာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ ပညာတတ်တာ မတတ်တာနဲ့လည်း မဆိုင်ပါဘူး။ ရာထူးရှိတာ မရှိတာနဲ့လည်း မဆိုင်ပါဘူး။ Yarú asé baré ijjot goríyum, ပညာတတ်တယ်။ သူ ပညာတတ်တယ်၊ သူ့ကို လေးစားရမှာ။ Respect ဆိုတာ ပညာတတ်တာ၊ ပညာမတတ်တာ၊ ငယ်တာ ကြီးတာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ ရာထူးရှိတာ၊ ရာထူးမရှိတာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ သူ ရာထူးရှိတယ်၊ သူ ပညာတတ်တယ်၊ သူ ကြီးတယ်၊ သူ့ကို လေးစားရမှာ။ အဲ့လို မဟုတ်ဘူး။ ကြီးတာ ငယ်တာနဲ့ မဆိုင်ပါဘူး။ ပညာတတ်တာ မတတ်တာနဲ့လည်း မဆိုင်ပါဘူး။ ရာထူးရှိတာ မရှိတာနဲ့လည်း မဆိုင်ပါဘူး။ သူ့ကို လေးစားရမှာ။ လူဆိုရင် လူလို လေးစားရမှာ။ Uggúa insánor dói tákile insánor dhikká gorí ar íbar ijjot gorá foribó. Tel elóm tók, elóm notók, gura ók, dhoóñr ók, yarú tók, yarú notók, သူ့ကို လေးစားရမှာ, íbar ijjot gorá foribó. Ar ekkán lasót yián hoitó sómoi, haré hoddúr ijjot gorá foribó de, yiántu tuñí mottún aró bála gorí zano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.